ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም። ሐይሳብ መተንስያትና ምን እሊ ለትልእኮ እግለ ሰዓት ለዳለ አኽባር እቀርብልኩም። ተፋሲል አኽባር። እት መራክዝ ክልኩል እዴ በራ ዐሊ ግድር ወእም ሐጀር አቅሊም ጋሽ በርካ ወሰርሐ አቅሊም ግብለት እት ተጸንሐው ማሌ 18 አጎስት እበ ገብአ ፈሐስ 19 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። እሎም ጽቡጣም ለጸንሐው መዋጥኒን 16 ዲብ መርከዝ ክልኩል እዴ በራ፣ ወርኦት ዲብ መርከዝ ክልኩል ዐሊ ግድር፣ ወርኦት ዲብ መርከዝ ክልኩል እም ሐጀር፣ ሐቴ ህዬ ዲብ መርከዝ ክልኩል ሰርሐ ዲብ ገብኦም፣ ኩሎም ዲብ ሐልፋ ሳምኖታት እብ ገበይ ጥልቅት ምን ሱዳን ወእትዮጵያ ለአቅበለው ቶም። ሐረከት ሸዐብ ምን ሐቴ ደውለት ዲብ ደውለት ብዕደት እብ ደረጀት መንጠቀት ምንዐት ምንማ ህሌት፣ ትንከርላ ምን ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በር ወበሐር እብ ገበይ ጥልቅት ለለቃብሎ መዋጥኒን ሰበት ኢበጥራ፣ አስክ እላ ዲብ ኤሪትርያ ለአቅበለው መዋጥኒን 13306 ባጽሓም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ለቫይረስ እንዴ ጸንሐቶም፣ ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ወግብለት ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 13 መዋጥኒን እንዴ ሐየው፣ አስክ አብያቶም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ኤሪትርያ በዓመት ብዝሕ ሔላብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላ 304 ባጽሕ ሀላ። 261 ምኖም እበ ገብአት እግሎም መራዐየት እንዴ ሐየው፣ ምን እስብዳልያት ልሳርሖ ዲብ ህለው 43 ህዬ ዲብ እስብዳልያት ህለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 18 አጎስት 2020። ፈሀም መጅተማዕ ዲብ ሕማማት ዳይም እግል ልዕቤ ለልትሀየብ መሓደራት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት፣ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ዐንሰባ መስኡል ውሕደት መራቀበት ወዳፍዖት ለኢለዐዴ ሕማማት አሰይድ ምክኤል ተኽላይ ሸርሐ። ምስል እሪና ዲበ ወደያ መቃብለት አሰይድ ምክኤል፣ ስከሪ፣ ደቅት ደም፣ ሕማም ልብ፣ ሕማም ዐቅል፣ ሰረጣን ወፋጽም፣ ምነ እብ ብዝሐ ለልትርኤ ሕማማት ዳይም ክምሰልቶም እንደ ሐበራ፣ ሐማይም ለሓለት እንዴ ትከበተው እግል ሊደው ዲበ ወጅብ መደጋግ እግል ልተብዖ ለወጅቦም እግቡይ ወመራዐየት ለረከዘ መሓደራት ዲብ ኩሉ መአሰሳት ዓፍየት ክምሰል ልትሀየብ ሐበራ። ሻብ ምክኤል እንዳትላ ምን 40 ሰነት ወለዐል ለዕምሮም አንፋር ሓለት ዓፍየቶም ምን ቀዳሞም እግል ልብለው እብ ፋይሕ ክምሰል ልትከደም እንደ ሸርሐም፣ ለተአመረ መሻክል ዲባ ደቀበተ ደረጀት እንደ ኢልጠወር እግል ልትከራዕ ምነ ጅህድ ለገብእ እቱ በራምጅ ክምሰልቱ አፍሀማ። ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ለገቢእ በራምጃት ነዳፈት፣ ዲበ አንቀሶት ሕማማት ዐደዮ በዓመት ትረኮማ ህዬ ፍንቲት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት፣ ምን አግደ ሰበብ አዕወር ጋብአት ለህሌት ቅርሐት እግል ትትከራዕ ወትትዐቀብ ህዬ ክስአት ረአስማል ዐባይ ክምሰል ትገብእ እብ ተውሳክ ሐበራ። መሐበር መፍርየት ሐምለ ወፈዋኪህ ምዴርየት አቁርዳት ዲብ ዮም 16 ወሬሕ ሰማን ሳልሳይ ሙእተመሩ ሰርገላ። ርኢስ ለመሐበር ሼክ ዳውድ ሓጅ መሐመድ ዲብ አስመዐየ ከሊመት፣ ዐማር ሐርስ ካድም ትሩድ ተጅርበት ሽቅል ወማል ክምሰል ለሐዜ፣ እሊ እግል ልትዐወት ህዬ ፈሀም ወመትነዛም አሳሲ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ አስክ እላ ለኢትከምከመው ሐረስቶት ዲብ መሐበር እግል ልትከምከሞ ትፋቀዳ። መትከምካም እግል ሐረስቶት ዔጻት ወሒለት ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ ሙዲር ፈረዕ ዕርድ ወሐርስ አቅሊም ጋሽ በርከ ሰይድ አቡበከር ዑስማን፣ እት ምዲርየት አቁርደት ለገቢእ ዐማር ጀራዲን ምነ እብ ደረጀት አቅሊም ለልትረከብ እተይ፣ እብ ዐማር ሐምሌ 13 ምእታይት፣ ዐማር ፈዋኪህ ህዬ 27 ምእታይት ክምሰል ገልብብ እንደ ሐበራ፣ ዲብ ሒን ከረም ለትትርኤ ከራብ እግል ትትሀወን፣ ሐረስቶት አግዳም ሕሊል ዕጨይ እግል ልሽተሎ ዲቡ አትፋቀዳ። ሙዲር ምዲርየት አቁርደት ሰይድ ኢሳቅ ጥዑም ህዬ፣ ዶር መሐበር እብ ደረጀት አቅሊም ወወጠን እንደ ሸርሐ፣ እግል ዝያድ ወቀይ እዳራት ምዲርየት ምስሎም እንደ ባጥራት ጠለባቶም እግል ተአትምም ሐድ ቅድረታ ክምሰል ትጻገም ለሀለ መዳላይ አከዳ። ሙሽተሪከት ዲባ ትቀደማ ተቅሪር ወናይለ መጽእ ወቅት በራምጃት ሐቆላ ወደው ህድግ ወራታት መሐበሮም ለትመሬሕ ጀሀት መመቅረሓይት ሐረው። ዲብ ደንጎበ ህዬ መክተብ መሐበር ብቆዕ እግል ለህሌ፣ እብ ገበይ እዳረት መክዘን እግል ልሰማሕ እግሎም ወሐረስቶት ፈርያቶም ዲብ መሐበር እግል ልቀድሞ ቀራራት ሓለፈው። እት ምዴርየት ድጌ ሸቃላ ሙአሰሳት ሕኩመት ወሸሪካት ብናእ ሰገን ለሻረከው እቱ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለረከዛ ሽቁል ሕበር ወበራምጅ ሸትል ገብእ ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ አንፋር ሸሪከት ብናእ ሰገን፣ ዲብ መራክዝ ሸትል ባርንቱ፣ ሳዋ ወአቁርደት ለትዳላ ዝያድ 5000 ሸትል ዕጨይ ክምሰል ሸትለው ለሐብሬ ተፍህም። ሙዲር ምዴርየት ድጌ አሰይድ ሁመድ ኤላ እግል እሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ከም ፍገሪት ለገብእ ለሀላ ትፋዝዖት፣ ፈሀም መጅተማዕ ዲብ አህምየት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወበራምጅ ሸትል ዕጨይ ዲብ ለዐቤ ክምሰል መጽአ፣ ወለልትሐመድ ሽቁል ልሸቄ ክምሰል ሀላ ወደሐ። እለ ክርን ገቢል ተ። አኽባር ኻርጅ አፍጋኒስታን። ዮም 18 ወሬሕ ሰማን፣ ዴዋን ሕኩመት አፍጋኒስታን ለአመማ ለክፍ ሰዋሪክ ክምሰል ገብአ፣ ሰብ ሰልጠት ለዐድ እንዴ ዘክረየ ዒማታት አኽባር ሸርሐየ። እበ ዲብ ምግብ መዲነት ካቡል ለገብአ ህጁም፣ ስስ ምን አንፋር ዔቅበት ርኢስ አሽረፍ ቀኒ ላልትረኩበቶም ብዝሓም አንፋር ክምሰል ጃርሐው ለሐብሬ አትአመረት። ለህጁም ሰብ ሰልጠት አፍጋኒስታን መናሰበት ዒድ ሕርየት ዐዶም እግል ለዐይዶ ጅምዓም ዲብ በዐለው እቱ ወክድ ክምሰል ገብአት ሸርሐ። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ ሰልጠት አፍጋኒስታን 14 ሰዋሪክ ዲብ ባካት ዴዋን ሕኩመት ክምሰል ትከረት አመረ። አስክ እላ መስኡልየትለ ህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ አለቡ፣ ሐሽም ጣሊባን እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። እብሊ ህዬ ዲብ ፍንጌ ሕኩመት ወለ ሐሽም እግል ልግበእ መስኢት ለዐለ እቱ ህድግ ዲፕሎማሲ እግል ልትዐንቀፍ ፈርሀት ህሌት። እት ውላየት ካሊፎርንያ አሜሪካ ዲብ ሐልፋ ሐደ ወርኦት ዘመን እብ ደረጀት ዓለም ምነ ትረኤት ለትወቀለት ሐፋነት ክምሰል ሰጀለት ሸርሐ። እብ አሳስ ተቅሪር ሜትሮሎጂ ዲበ ውላየት፣ 54.4 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ክምሰል ሰጀለት፣ እሊ ህዬ ሐቆ ሰነት 1931 ለሰጀለ ቅያስ ሐፋነት ለትወቀለ ክምሰልቱ ተአመረ። እተ መደት ለሃ ዲብ ቱኒስ 55 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ቅያስ ሐፋነት ስጁል ክምሰል ዐለ ልትሀደግ። ለዛሂረት መትባዳል ሓለት ጀው ለሰበባያ ክምሰልታ ሰብ መቅደረት ሸርሖ። ናይ ደንጎበ ከበር እስራኤል። እስራኤል ዮም 18 ወርሕ ሰማን ዲብ ቅጣዕ ቀዛ ዲብ አህዳፍ ሐረከት ሐማስ እግል ሳብዓይት አምዕል ረጅም ጥያራት ክምሰል ወዴት ተሐበረ። እበ ህጁም ዲብ አዳም ለጀሬት መደረት ምንመ አለቡ፣ ዲብ ማል ወእምን ከሳር ክምሰል ጀሬት ላኪን ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብላት ለሐብሮ። እስራኤል ለህጁም በሊስላ ምን ሐረከት ሐማስ ለትለከፈ እተ ሰዋሪክ ክምሰልቱ ሸርሕ ህሌት። እስራኤል ዲበ ቅጣዕ ለእተ ለጸንሐ ብትሮል ክምሰል መነዐት፣ እብ ሰበቡ ህዬ ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት መሻክል ክምሰል ትኬለማ መተቅብለት ሸርሖ። ምን ሰነት 2007 ለቅጣዕ ክርድንት ለህሌት እስራኤል፣ ዲብ አህዳፍ ሐረከት ሐማስ ህጁም ወዴ ክምሰል ጸንሐት፣ እብ ሰበቡ ህዬ ዲብ አዳም ወማል ከሳር ክምሰል ጀሬት ተቃሪር ለአፍህም። ዲበ ሐልፈ ሰነት፣ እት ፍንጌ እስራኤል ወሐረከት ሐማስ ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ብዙሕ እንዴ ኢጸንሕ ክምሰል ትከየደት ለልዘከር ቱ። ከሐይሰ መተንስያትና እግለ ሳዕትላ ዶሎ ለዐለ አኽባር እትለ ተማ።